Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Syahril nang paling bungas. Jadi ini video madihin, sejarah madihin nang kedua. Setelah limbah nang semalam ulun membahas video madihin sejarahnya nang pertama, yaitu ulun ambil dari kata madah, dari kata bahasa Arab nang artinya puji-pujian semalam tu lah. Nah, intinya nang video semalam tu bahwasanya madihin masuk ke Kalimantan Selatan setelah agama Islam masuk. Nah, itu. Jadi ini video nang kedua. Ulun hendak maambil pulang pendapat nang kedua, yaitu bahwa madihin diambil dari kata bahasa Banjar jua, dari kata papadah atau mamadahi. Nah, artinya petuah lah atau nasihat jua di situ. Jadi ada urang bahari ujar, ini sejarahnya lah, ada ujar nang bapendapat bahwa urang Malaysia ni lah merantau ke Hulu Sungai. Nah, jadi urang negeri jiran, urang Malaysia merantau ke Hulu Sungai, lalu jadi urang situ. Lan inya nih katuju menyair lawan katuju bagandang. Nah, sambil bagandang, sambil menyair, sambil menyampaikan petuah-petuah agama Islam ujar. Nah, lalu urang katuju, urang rami mendengari, sampai viral kah jar urang wahini tuh. Limbah viral, lalu kesenian madihin ni jadi ampun urang Banjar asli gitu nah. Nah, karena berkembangnya di Banjar itu ujar lah, ada jua nang memadahkan nang kaya itu. Lalu kemudian ada jua ini sejarahnya termasuk nang mistis pang lah. Mistik kah jar urang tuh. Jadi pemadihinan dahulu itu melengkapi, inilah, melengkapi dirinya nih lawan amalan-amalan nang ada jua mistik-mistiknya, nang kaya Pulung Madihin atau jua Datu Madihin. Jadi sejarahnya tuh Pulung Madihin ini nih adalah seurang tokoh mistis nah nang ada di alam Banjuran Purwasari. Nah, atau alam panteon nang kada kasat mata. Itu alamnya para dewa kesenian rakyat dalam konsep kosmologi tradisional etnis Banjar. Han, paham lah pian kosmologi ah. Cari pian artinya di Google sorangan lah. Nah, apabila pemadihinan itu didatangi nih lah lawan Pulung Madihin, maka inya tuh skill pemadihinannya tuh meningkat jauh sampai ke tingkat kreativitas paling tinggi. Nah, ujar urang tuh mendapat ilmu laduni kah limbah nang didapati oleh Pulung Madihin tadi lah. Nah, faktor pulung inilah nang maulah kada sebarataan urang kawa bemadihin, bisa bemadihin. Jadi harus ibaratnya ada pulungnya, ada Datu Madihinnya dulu nang merasuk ka kita. Nah, didapati oleh Pulung Madihin tadi lah. Ada kawa aja ujarnya tuh kawa dipanggil Pulung Madihin nih lawan ritual-ritual tertentu, ada syarat-syaratnya gitu nah. Jadi limbah syaratnya tuh lengkap, nah, jadi limbah syaratnya tuh lengkap, misalnya inya datang tuh kan berasuk lawan kita, nah, sidin datang berasuk lawan kita, ujar tuh sidin melajari madihnya tuh secara gaib. Jadi kita tuh kerasukan kah modelnya tuh bemadihin, asik bemadihin itu. Jadi misalnya nang kada didatanginya, misalnya kita sudah bersiap nih lah anunya, apa, syaratnya nih lah, kada sing datangan jua orangnya, kada berasuk jua, nah, berarti kita tuh kada dipilih sidin ujar. Nah, jadi pemadihinan. Nah, maka bilanya sudah jadi pemadihinan nang dirasuki dan didapati oleh Pulung Madihin itu, ilmunya itu setahun sekali harus diperbaharui ujar. Nah, nang kaya laptop tih, nang kaya Android. Nah, naik saban tahun tu diperbaharui pulang, upgrade kah jar urang tu. Nah, bilanya kada diperbaharui, bilanya kada di setahun sekali ni kada dianuakan. Nah, bisa dicabut ujar tuah madihinnya tu. Nah, kitu tih. Dan melaksanakannya itu jar perbaharuannya tuh di bulan Rabiul Awal atau di bulan Julhijjah. Nah, ngarannya tuh Aruh Madihin. Nah, Aruh Madihin. Lawan sebuting pulang lah. Ujar supaya dapat didapati oleh Pulung Madihin tadi. Syarat nang paling capat itu adalah harus keturunannya, jar. Keturunan dari genetik Pulung Madihin tadi, dari Datu Madihin. Jadi ada istilah nepotisme di situ lah, ulun nyambatnya. Jadi nang mana keturunannya memang dapat langsung berinteraksi, ujar, lawan Pulung Madihin tersebut. Itu masuk di akal jua pang, sebabnya kan karena kalonya kita keturunan qori lah, keturunan urang nang suaranya bagus, anaknya tuh bagus jua walaupun kada jadi qori gitu. Nah, biasanya kan bagus jua tuh suaranya. Nah, mungkin gitu jua kalonya pemadihinan nih, kalonya dari turun-temurun tuh kan ibaratnya bisa gitu. Nah, walaupun kada jadi pemadihinan jua inya, cuma bisa lawan bagus pemadihinan, apa, cara bemadihinnya tuh. Nah, tapi wahini lah madihin wahini ni kan nang beda kan lawan pemadihinan dahulu tuh, ngarannya madihin modern kan. Kalau dahulu tuh madihin pakem. Nah, jadi untuk nang Pulung Madihin atau nang struktur-struktur, nah, kini kita bahas jua struktur lah. Itu hanya, apa, hanya dipakai buat madihin pakem. Nah, madihin nang aslinya, madihin originalnya. Nah, sedangkan wahini kan madihin modern. Madihin nang ibaratnya kawa kita secara mahapal, secara belajar kan madihin modern. Nah, itu tadi kita sudah membahas tentang sejarah-sejarah madihin lah. Mungkin ada lagi nang handak menambahi atau handak membujurakan kata-kata ulun nang salah, bisa aja pian komen, subscribe akan jua lah, lawan jua like akan. Nah, jadi untuk sejarah madihin ini pun kada luput jua ulun bakisah sebuting sejarah madihin. Ini kan sejarah madihin pakem. Ada lagi nih di luar madihin pakem namanya madihin kocak. Nah, madihin kocak ini adalah madihin nang ibaratnya kadada strukturnya, kadada ibaratnya nang formalitas banar tuh, nah, cuma menghibur. Nah, dan ini genre yang diciptakan oleh almarhum Abah John Tralala nang sudah terkenal mengenalkan madihin sampai ke nasional, sampai ke internasional, sejarah jua tuh. Jadi banyak pemadihinan-pemadihinan ini nang genrenya tuh madihin kocak. Nah, karena banyak tuntutan jua dari para konsumen penikmat madihin lah, bahwa madihin itu harus belucu gitu. Nah, bukan berarti madihin bahari itu kada lucu, ada jua lelucuannya, malah lucu banar jua, cuma banyak pepadah-pepadahnya bahari itu, banyak petuah-petuahnya. Nah, ada struktur-strukturnya jua. Nah, jadilah selain dari Abah John Tralala, ulun jua hendak membacakan jua nih pemadihinan-pemadihinan nang bahari, nang kaya arwah Mat Nyarang lawan bini sidin itu kan dari Martapura, terus tuh Amang Rasyidi dan jua Acil Rohana, Amang Udin Tanjung. Nah, ada jua nang bahari tuh Imran lawan Timah, Abang Amat jua di Amuntai. Terus tuh ada Napiah, ada Mastura Kandangan, Bapak Hair Kandangan jua kan. Ada arwah Kai Samun jua kan Kandangan. Nah, terus tuh ada Abah Jumairi, nah, Barabai, pemadihinan nang masih ada nih. Ada Utuh Syahiban Banjarmasin lah bahari tuh. Nah, lawan pemadihinan wahini di Banjarmasin ada Guru Anang Sya'rani, sidin tuh jua genrenya dakwah. Lawan jua Suanang Ian. Nah, Suanang Ian ini salah satu pemadihinan yang komplit jua lirik syairnya sidin tu lah. Jadi sampai di sini dulu sejarah madihin nang ulun ungkai. Mudah-mudahan buhan pian kawa tahibur, kawa menambah pengetahuan, kawa jua mengkritik ulun bila ada salah, kalonya ada kekurangan. Kita sama-sama di sini lah, pian lajari ulun, bilanya manfaat alhamdulillah, bilanya ada kekurangan itu dari ulun sorangan jua lah. Nah, jadi ulun minta subscribe-nya, komennya jua, lawan jua share-nya lah. Ya, nyaman ulun beulah pulang video-video nang selanjutnya. Salah hilap mohon maaf. Karena ulun ni jua manusia, ibarat pepatah bahari memadahakan hanyar upung, hanya upung memadahi mayang. Nah, salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.